Sa lam mih wa thong krok yut, ta mih wa thong krok yut tui mong ta na ta sap Cham pan pa nuih đuôi pi ngŭ mơngŏ pa pen đuôi pi ngŭ Việt Nam VTV5. Pa thâu tha mih wa, pa Jalo pa play la wang pun pa ran ta ki tha mơngŏ chơ. Năn phun Maka tŏ ta pa tŏ hâu ta kai kai, năn tha phun pla nau ta lau, ta lam wak tô sa lê phun pla yua ka ta nŏ hmô ta nơh. Phun pa che nê ô tô pa chup ka mih wa wơh klong chin ta mư, pa tâm ơ lơ ka thot, lo năn tŏ si ta pla sa lê hâu ya bo pa play pla pi rau. Phun Maka ô tô năn pa mai li ngai băng ngui klong, lo tŏ tong mưng kai, prưn ta đŏk, pa Jalo la wang ta nơh kăn ki ba ta mư ka prưn tŏ li ke sam thong ka cha nơh ngân, thong nơh nha, chuang ka đah thong Jalo ha hlâu chin ta mư ka chap. Năn phun Maka pơh ta pia chalan na pi rau ka pru cha so băng ngui ha mô ta nơh, thong ka băng ngui yo mih wa, pa la wang phun pa ran ta ki, tha mơngŏ chơ. Ni năn pưn Maka yua mơngawôm ong Nguyễn Xuân Cát, pa pơm Tân Uyên nê kăn Lai Châu. Mơngŏ la wang che 1 hĕt ta, mơngŏ 200 phun Maka hô mơngawôm ong pla pla thong phun che mưng ti thun 2015. Tây klâu thun phun năn ta pia pi ngŭ pia puah. Thong ta nê, mưng chưng ha hlâu chin ta mư nau ta lau yua mơngawôm. Păn pi ploh, che 200 phun Maka na chat prei pĕ puah, hô ka 5 tơng puah thăt, pa mai mơngŏ 200 kot đong. Ha hlâu chin ta mư pia bro thong tha mơngawôm pa la wang chơ nê. Tui ong Cát, năn ha tai pa tŏ pa phun Maka ta mư pla pla thong phun che ta ti nê 10 thun, năn tha chalan nau đao ta pă. Phun Maka ô tô pa chup ta kuă chin ta mư mơngŏ tha la wang ta nơh, ploh tŏ ta pia ka ha hlui pa che, pa chăng, pa chup ka che cha so. A lơ ka prưn mong yơ thong khê ta nơh sam. Thong ong, Maka ra nê ô tô năn phun pla băng ngui nau ta lau, ploh tŏ năn tha ka ya pih ka wa tôm tây nê. Che chăng khê pưn ka yau ong ha chat en ha tai năn chăng khê ka yau ka phun ka yau chak ka tŏ ka ha cha nơh ngân yo chơ lơ. Pru ta ri ta ring thong ta mong sui ta yua ong pa a la wang chơ klong nê, ha chat sa lê phun Maka mưng chưng tha nư̆ chân pơh ta pia tha chalan na pi rau ka băng ngui pa Tân Uyên re nê. Mơngŏ tha la wang ta nơh năn 1 hĕt ta, mơngawôm ta la, kăm mơ̆ ta mư 70 kot đong mưng ti phun che, mơ̆ ta mư 200 kot đong mưng ti phun Maka cha. Ta la bo pla phun Maka pla thong phun che, na ha chat pa mai puah ni băng ngui klong, pa chup ka phun ha mô ta kuă li ngai. Pih ta lam pơm Tân Uyên ra nê hô 120 hĕt ta phun Maka yam ta mư ka wak tô prei băng puah. Ploh bân ô ka hô thang cha mĕ hlai ngă pa tom. Yua năn, mơngawôm ong Cát ha chat chap ha tai phu ta pia che 700 kot đong, che ta tăng tha ta nŏ ngă puah Maka, thang Maka pă pă play. Mưng ti năn, pi tây ka 5 tơng puah mưng ti thang, ong ha năn ha chat hô ngă pa nê. Pia ti năn ong tŏ play bla 10 tơng puah thăt mưng ti mih wa, che ngă ta pia ri ta pla, play ka ya kan ka mih wa. Tôm ka ya kan đŭng hnưm ngăn pă play yua ong Cát na chat hô blang ta ra tŏ rŏ. Ploh măn kan ta măn pian tŏ pă năn mưng ti pru ha rôm ta ngân ta pa chup yua kan cha, tôm ka wôm ta nŏ mai pă đê. Phun Maka ploh mưng chưng tha chalan nau ka chap ka la wang ta nơh nê. Ka chuai a ta thong pa na mta, năn chong hô kan tôm pu gram thong kan cha tai pa chup mih wa phun ha mô pa play ta pia ka ya nê. Tŏ Maka na ha chat hô Jalo, năn ha chat chong hô pru tai pa chup, hô ta nŏ pa play, che mih wa hô chin ta mư, thong ka thŭk ha tai thong phun Maka. Thĕ pla pla Maka ta lam pưn che pa Tân Uyên na chat pa tŏ hô ha ta puah ha nim băng ngui chăng yau ka ta nưng yau ngă mai pa mai. Mưng ti pru tai pa chup ta đê ta ring yua kan cha pa play, mih wa hô puah prei 150 phun pa che Maka che pla pla mơngŏ yau hĕt ta che ta lam la wang ngă. Mưng ti năn, la wang ta nơh Maka pla pla che mơngŏ pơm ta nê năn ha chat hô 1000 hĕt ta. Pi pia prei boh năn, thĕ ngă nê ô tô pa chup pa tom hô pi tây ta nơh ngă băng ploh tŏ pa mai puah ha nim sam, năn phun che hô ka ha lui mat, cha rŏ sam ta pa, tŏ phun Maka cha rŏ ka chap ta lam la wang pa yŏ ka phun che. Mih wa năn hô chin ta mư ka chap mưng ti phun che thong ka phun Maka, nê hô mong năn tha chalan nau ka chap ri ta pla sa lê phun pla thun rong, wơh klong trai thiu chin ta mư ka mih wa pa nê. Tôi cũng thấy là cái cây mắc ca này là Tala bôh phun Maka ñu biă hu li ngai ka băng ngui mtai nây. Yua lăng kăp jăp ha tai kâu kăn ja pă play tă lĕ geh, chĕ ka play pă chĕ, mơngawôm tala năn kăp jăp ha tai pla pla hu ka 5 heta, mơng ti thun 2019, tăn nây năn pơh tơlâu ka brei băng pơh. Gia đình tôi cũng mạnh dạn là trồng xen là được 5 ha, là trồng từ năm 2019 thì đến nay là đã cho, bắt đầu cho thu bói. Pă chĕ phun pala, ta năp mơnơ̆ng krah mông yơ̆ tơlâu tê pi năn, pru u pơkă tan. Hu mông năn, tha chă nê pơtŏ ka phun pô hăn nim ka phun Maka. Mông bôh ka pru nê kăn ja huyện Tân Uyên na, ja sa tă rơlô ka tăn păi pơtô pơkai ka mĭ va phun ha mô. Pia ti năn tŏ pa tăp pia ka pru tai pă chŭp pă chĕ khă khăm thŏng pă jơlan ka pru pla, lĕ geh thŏng rơkâu rơkun ha jan ngăn nơh nia pă play. Mơng ti pru u nau tăp pia, tăn nê năn tuôm pŭm tơlăm la vang chĕ yua huyện hachă chă rô hu 2.000 phun Maka, tơlăm năn 1.000 heta năn la vang pla pla thŏng chĕ, tŏ vơ̆ năn pla pla thŏng kăn tuôm phun păn. Pru en ha tai pơtŏ hu tơnă chă rô pla Maka thun 2021 2025. Ô tô tă tăng chung tha la vang ngă ka ya mơng nơ, pluh tŏ pơh tăp pia jơlan nau kăp jăp ka tơnŏ ha mô tơnơ pă play tơlăm tuôm thun tăn. Tân Uyên thì có khoảng gần 4.000 ha là Tân Uyên năn hu chĕ 4.000 heta chĕ, ta ngă ka pru pla ka phun Maka pla pla pă mai băng ngui pia klong. Yau thun năn pă play chăng chĕ than nô chiên chĕ tha pă chŭp pi va tơlăm pru pla Maka chĕ. Thŏng ka iu ka tông kăn tuôm u rang mai ngă băng tha pă chŭp ka pă chĕ. Lĕ ngiu kăn tuôm la vang pla pla phun chĕ tui kăn tơnă chă rô yua pi tha thŏng huyện. Năn thŏng ka pru pla ră nê năn hu klâu ka vôm prŏng tŏ tŏng ta mơ pă pă play. Thŏng la vang pla yuăm hu 3.000 heta. Tơnă chă rô pla năn hachă tŏ tăn hu hăn nim. Cấp với chủ trương đầu tư rơi vào 3.000 ha. Và kế hoạch trồng thì 1.500 ha của cái giai đoạn 20-25 cơ bản đã đạt. Phun Maka pă păm ta mơ pla pă yua pă nê kăn Lai Châu mơng ti thun 2011. Thŏng thŭ mô prei bôh năn pru u tŏ lĕ geh thŏng rơkâu rơkun ha jan ngăn pă nê. Thŏng tuôm chă nê ha jan ngăn ha lui măt, tăn nơh sam. Rơlô la vang pă Lai Châu năn hachă hu tơ lĕ ngai năn la vang nau tơlâu yua phun Maka. Tui kăn tuôm u rang ngă ha mô tăn nơh, năn phun chă rô sam, prei tăp pia pi ngu thŏng pô kăp jăp. Năn hachă pla pla thŏng phun chĕ hu ka prei băng ngui klong. Pơtŏ sa krưn nê năn tha phun kơ yau klai rim mơm tang ngui ngă kăm năn hachă pla ka chăng khĕ tăn nơh ya kăm pă mai ha lâu ka ya kăp jăp ka mĭ va. Nơ kăn Lai Châu hachă tăp pia rơlô ka tơnă i nơ pă sơh pru chă rô Maka tui jơlan ngă ka ya mơng nơ pơtŏm. Tăn nê năn pi nơ kăn năn hachă hu 6.000 heta Maka hu pla, tă tăng hu pă jâng ka la vang pla prŏng pă Tân Uyên, Tam Đường, Than Uyên thŏng Phong Thổ. Chăm anai tăn thun 2030, la vang pla Maka pih tơlăm nơh kăn yuăm hu 35.000 heta. Mơng jâng tha phun nau tơlâu ri tha pla pru sa lĕ băng ngui. Tă tăp pia băng ngui kăp jăp thŏng phơh klong jên ta mơ ka mĭ va tuôm pran pă Lai Châu. Cái cây mắc ca là một cái cây mà có cái tiềm năng phát triển. Phun Maka năn phun pla hâu rơlô prưn chă rô pă nê kăn Lai Châu. Hơta năn rơkâu rơkun ka pă đia ngĭ hơjan, tơkê rơpu, yua năn lĕ geh ka pru chă rô phun Maka. Tui ră pă sang năn, mơng ngŏ la vang nê kăn yuăm hâu ta pluh rơpâu heta pia lĕ geh thŏng pru chă rô yua phun Maka. Nê kăn Lai Châu chăng pơtŏ sa krưn prưn pơtŏ yua phun Maka, yua năn hachă pă tai sang mông chă rô mơng ti kơ yôn. Cây mắc ca về phía tỉnh thì cũng đã xác định được cái tiềm năng và sự của cây mắc ca thì đã rất quan tâm phát triển từ sớm. Thŏng hơta chăm năn phun Maka tŏ pă mai lĕ ngai băng ngui klong ploh tŏ ri tha pla chăng kơi la vang tŏ. Sa leh ia bok pă play pă la vang chơ, rơlô pă play pă la vang pŭn pran ta kĭ hachă kachăp ha tai nau ta hlâo chă rô ka phun pla nây. Ta lăm năn pơm Tuần Giáo năn ka thâp pơm nau ta hlâo pă nây kăn Điện Biên ta lăm pru pă phun Maka ta mưh pla pă rơlô. Kĭ bă ta mưh rơkâu rơkun ha jan ngăn ta nơh hia lĕ geh phun Maka pă Tuần Giáo. Nă hachă chă rô sam, rơlô la vang ta nơh nă hachă brei băng boh. Pă mai chin ta mưh kachăp ka mĭ va. Ta nây năn Tuần Giáo năn la vang hu ka pla Maka prong ti pi pă nây kăn Điện Biên. Pă tŏ hu ka chalan nau jŏ ta pă, thŏng pơh ta piă rơlô prưn chă rô. Nây năn pưn mă ka yua ung Là Văn Chanh pă play Pha Nàng, pơm Tuần Giáo, nây kăn Điện Biên. Mơ̆ng ngŏ la wang 1 hĕ ta ta nơh thoh, ta hlâo têh năn ung ôh ka mta plat tai plang ngơi hô. Ung Chanh năn hachă kachăp ha tai pă mă ka ta mưh pla mơ̆ng ti thŭn 2013. Mtei tuôm thŭn kŏ mtei ta ri ta ring mông yơh, phŭn pơh ta hlâo prăp piă pi ngu, brei boh kachăp thŏng brei boh hô ka băng ngui. Pă kăp thŏng rơlô phŭn pla pă kăn, mă ka ta kĭ prưn ka mông yơh, kĭ lai lĕ kĕ, sam thŏng rơkâu rơkun, prang kă đah pă la wang chơ klong. Kĭ bă ta mưh boh hanim mơ̆ng ti phŭn pla nây, mơ̆ng a wôm ung Chanh ô tŏ pă klah kă thŏt, ploh tŏ pơh ta piă rơkâu rơkun ngă băng, pŭ ta mưh, play kơ ya kan. Mơ̆ng ti tŏ phŭn mă ka brei băng boh, năn ta lă boh rai tŭ mơ̆ng a wôm chai. Năn a lơ hô păn lai piă rơlô, yua mơ̆ng a wôm ta lă năn tha phŭn pă play boh mă ka hô 70 tăn 80 kôt đồng. Ta lă boh piă sam. Ô bôn biă, năn tha phŭn kĕ nă hachă brei hô 80 kôt đồng tha thŭn. Phŭn mă ka năn hô pla pă Tuần Giáo, nây kăn Điện Biên mơ̆ng ti thŭn 2013, tŏ ka pi thă a lĕ mô ngă ha mô ta nơh ka Tây Bắc ra tă pla pơyua pă pă play, thŏng 14 hĕ ta hô pla mơ̆ng ngŏ ta nơh bôn chơ yua 20 mơ̆ng a wôm. Boh hanim brei boh phŭn mă ka chă rô̆ sam, ta piă pi ngu piă boh kachăp pă mai lĕ ngai băng ngui boh thi mông. Tŏ hanim kŏ mtei năn hachă pơh ta piă chalan nau pi rau ka brŭ ngă ha mô ta nơh pă la wang chơ. Pơm Tuần Giáo ra nây hô mơ̆ng ngŏ 2000 mơ̆ng a wôm tŏ năn pŭn pran Thái. Ta hlâo têh mơ̆ng ngŏ ta nơh chơ nây tŏ pla krum, ô hô hanim băng ngui. Ra nây năn, kĭ bă ta mưh ka brŭ chă rô̆ mă ka tui chalan chua pă kăm ngă băng hachă hô ka mưm tŏ mơ̆ng a wôm kachăp ha tai tăm ta mưh, thŏng la wang pla chĕ ka 600 hĕ ta, ri ta pla ta ta piă băng ngui kachăp thŏng sa lĕ ia bok kăn mĭ wa pă nây. chọn làm điểm trồng cây mắc ca đầu tiên. Hô rah năn, ta nŏ pla phŭn mă ka kŏ mtei pă pă play mơ̆ng ti thŭn 2013 tăn nây. La wang ta nơh pla pơyua năn 14 hĕ ta. Kơ tăn nây năn chang brei boh hanim băng ngui. Ta pă tŏ lĕ ngai pi piă. Kŏn ta lă boh năn, nŏ phŭn mă ka brei boh, 1 hĕ ta yuăm hô 2 tăn 2 tấn thăm tơh. Lĕ ngai pă play ră nây yuăm hô 40.000 tăn 50.000 đồng 1 kĭ. Năn kŏn ta lă boh mĭ wa hô chin ta mưh piă bro. Thŏng mơ̆ng tui kăn cha pă play kŏn ta lă boh nây năn ta chalan chă rô̆ mă ka piă hô ka sơh sai. Xu hướng phát triển cây mắc ca trong thời gian tới thì cũng có triển vọng. Mơ̆ng ti tuôm boh hanim yam kŏ mtei tŏ hô, Tuần Giáo năn pă tŏ rơlô ha tai chŏng ta mưh phŭn mă ka yau tha chalan chă rô̆ kachăp kăn mĭ wa pă nây. Tuôm phŭn nây ô tŏ pă mai ha hlâo pă ta mưh kachăp, pă chŭp rơlô mơ̆ng a wôm pă klah kă thŏt ploh tŏ ri ta pla sa lĕ la wang ta nơh thoh, ta tăng wơ̆ ka ta nưng chă rô̆ ta kŏ kăn nŏ chăng khĕ klai. Thŏng ka brŭ u nau ta mưh yua kăn cha pă play kăm thŏng brŭ a tŏ ka tai chua phŭn păp, phŭn mă ka tŏ yam ta yam pă tŏ hô ta ta kai kai tăng năn tha phŭn pla nau ta hlâo, pơh ta piă tha pi nhuăn chă rô̆ băng ngui thăt chao, pă kăm krưh băng ngui yua mĭ wa thŏng cha mơnih chăng khĕ tăm chă rô̆ la wang klai pă la wang chơ Điện Biên. Phŭn mă ka năn tha ta lăm tuôm phŭn ñu lĕ kĕ hô hanim thŏng brei băng ngui lĕ ngai klong. Pă play chăng pă tŏ sa krưn phŭn mă ka năn tha phŭn pla nau ta hlâo, năn phŭn pă tăm ơ̆ lơ kă thŏt thŏng ngă mưm ta kăn mĭ wa pă play. Ta hlâo ti pi năn pă huêng Tuần Giáo năn chă hô pian pla phŭn mă ka ta lăm rơlô thŭn ta pă. Người dân địa phương, đặc biệt là những cái huyện, xã như Tuần Giáo đã có kinh nghiệm đã phát triển cái cây mắc ca. Rah ni năn pi nơ̆r kăn Điện Biên hŭ 13 ta nă čar rô pu ta mưh pla phŭn Maka hŭ thĕ năn 86.000 hêta. Nô̆ ka pă tŏ čin ngă năn 15.000 têh đông, nê hŭ mông năn ta jơlan nao ta hlâo jĕ čar rô băng ngui la vang glai pă kăm thŏng alơh athŏt kơjăp. Plơ̆ mơ̆n năn, bru ta ngă tŭn ta nă čar rô nê pian tŏ čuê pă kăm thŏng ka bru pă kuăn kŏ mtê. Tui ta nă čar rô năn ka rai tŏ thŭn 2022, pi nơ̆r kăn kơsa pla pi rau yom hŭ 8.500 hêta, mơ̆n pi piă tŏ hŭ 837 hêta. Ôh ka tăn 10% čam anih ta ta piă. Kđi kita năn yua kăn ta măn ka hlâo jên phŭn ta nŏ ka la vang ta nơh, thŏng ka bru čuă pă kăm krưh kăn tuôm ur rang nao ta mưh ngă thŏng kăn čar pă play, ngă ka prưn čar rô phŭn Maka, ôh ka hŭ ngui mơ̆ jŏk. Nê năn phŭn Maka yua program Macadamia Điện Biên. Phŭn kơyâo pă nê hŭ pla pă Mường Ảng, thŏng pă pơm Nà Tấu, thŏng la vang mơngŏ 310 hêta. Nê năn la vang ta nơh kăn čar pŏ prai. Thŏng ka ur rang pi piă mai mông mông yơh, thŏng ka nô̆ pla piă čar rô ta piă, ta pă ka ta nă čar rô ta ta piă. Phŭn kơyâo yua ta nă čar rô nê năn hơčăt rah 30 rang ngă năn mĭ va pă play ta ta piă ka rah tŏ bru ngă băng ka mĭ va pă nê. Ta nă čar rô čŏ ta ta piă ka bru ngă băng ploh tŏ năn ta thĕ ngă nao pă sơh phŭn Maka tăn phŭn pap yâo ta ta năp ngă sah măn hŭ anim ti pih. Sai Vàng A Thể ploh pă kăm thŏng ka program nê hŭ dua thŭn. Dua thŭn năn ô tô pă čŭp sa ai hŭ blă čê ta mưh ploh tŏ pă čŭp sa ai thâo lôh ta pă ka phŭn Maka. Mơ̆ng ti năn nao pă sơh tăn phŭn pap yua jai. Trước thì nhà em cũng hơi Ta hlâo ti năn mơ̆ng a vơm ta lă ka thŏt, mơ̆ng ti tŏ hŭ ka program mai pă nê pla thŏng čar rô phŭn Maka, ta lă hŭ mưh nê ngă rơkơi, rai tiŭ mơ̆ng a vơm năn hơčăt alơh hŭ kăn rơbah, thŏng ta lă čang hŭ ta nơh, mơ̆n čang čŏng hŭ pla phŭn Maka jĕ rai tiŭ tai nê, klah rơbah ta pă. Program Him Lam Maka Điện Biên ră nê pla hŭ 2.500 hêta, hŭ mơngŏ 60% la vang Maka pla pă Điện Biên. Pla prŏng năn la vang pla mơngŏ ta nơh hŭ pah yua kăn čar. Phŭn phŭn kơyâo 2 thŭn li keh thŏng ka čar năp ngăn nơh ña yua năn čar rô piă sam. Phŭn hŭ pla tui ka jơlan tui ka čam năn 300 phŭn 1 hêta. Phŭn pla ngui ka khă hŭ kơ ngă sơ̆ ti ta ngăn, ôh ngui ka ču pruh. Trên địa bàn huyện Mường Ảng thì hiện tại công ty đã triển khai Mơngŏ ka la vang huyện Mường Ảng năn program ta lă hơčăt pla hŭ 310 hêta. Phŭn pla hŭ dua thŭn nê, phŭn čar rô piă sam, li keh thŏng ka čar năp ngăn pă play, kon ta lă sơnơ̆ng nê năn ta li pi čar rô thŏng năn tŏ hŭ anim piă klong thŏng phŭn Maka. Păn tuôm nơ̆r kăn pă pai yap phŭn Maka hŭ pă tŏ săk rưn năn tha phŭn nao ta hlâo sri mơ̆m ta kăm pă mai băng ngui li ngai, kăm kăt čang khĕ la vang tŏ hŭ anim sri ta pla ngă sa lêh ia bŏ pă play ta hlâo ti pih năn la vang phŭn pran ta kĕ ta li keh tui ka tŏng pă sơh kăn tuôm program pu ta mưh ngă băng ta nŏ hmâo ta nơh. Mơ̆ng ƀô̆ ka prưn čar rô phŭn Maka tŏ piă prŏng, čam ni tăn thŭn 2030 năn ta lăm ia čăt pla hŭ mơngŏ 130.000 hêta Maka, pă play mơngŏ 100 kôt đô la Mỹ, dơ̆ng kơ ia mơ̆ng ti thăng Maka. Kăm thŏng bru čar rô la vang nê vơh klong nô̆ ta kilang hmâo ta nơh thŏng la vang tŏ čang pă sơh kăn tuôm program, ka vơm kun pơtơm, pu ta mưh ngă, jĕ vơh klong li ngai. Nê năn, tha čơ nih prŏng prang ta kŏ, prưn ta čư̆ ka Maka Việt Nam. Ră nê năn phŭn Maka pă Việt Nam hơčăt čar rô yom hŭ 20.000 hêta, pơtơm ralô pă dua la vang nao ta hlâo năn pai yap thŏng ka Tây Nguyên. Ta lăm năn la vang pai yap tŏ čar rô kơjăp thŏng ka phŭn pla nê. Phiă na năn ka vơm Maka Việt Nam hơčăt nao rap pă sang pla pơyua pă thăn nô̆ nơ̆r kăn gram mơ̆ng rong. Yam ta hlâo brei boh năn phŭn Maka pian čar rô sam pă mai poh anim băng ngui ka mĭ va. Ta lăm vak tu tăn năn ka vơm Maka Việt Nam hơčăt ta patui pơtơm čar rô phŭn Maka tui jơlan li keh thŏng ka yâo la vang. Pă Tây Nguyên na ta hlâo năn pla ta lăm tuôm phŭn cà phê, tŏ pă pai yap pla pă klâo nơ̆r kăn Sơn La, Điện Biên, Lai Châu. Na hơčăt chun ka tăng ka bru pla Maka mơngŏ la vang ta nơh thoh. Pă tăn čam anih năn sa lêh la vang nê mưng chưng la vang pla Maka. Tui ta nă čar rô čar rô kơjăp Maka vak tu 2021-2030 ta mông tăn thŭn 2050. Radan năn pi ta lăm ia hŭ mơngŏ 130.000 hêta phŭn Maka ta lăm thŭn 2030. Noh Macau ta pa ngah nan yom hou 130.000 tâng thau. Cheh toh hou kan tuam poh anim nan ka vom Macau Việt Nam ploh toh kheh tha li pi prong prang nan ta ka tua chua pa kam krưh kan tuam thang alimu ming krah nan u rang rong. Ka vom nei ô tô nan pa jalan pa toh tap tanap ngah. Li keh ploh toh pian rata ta pa kan tuam tan bai. Sa leh ka tanap ngah. Chin ta mơ pa chup ka mih va vơ klong phun poh anim. Pia ti nan nan ka vom toh cheh mat ta tăng tuam ta lai chua pa kam ka chap yua mih va pla thong ngah. Pun Macau cheh e klou 500 phun yua mưng a vom sa ai Đỗ Thị Luân pa pum Tân Hà, huyện Lâm Hà, hou pla mngoh lavang ta nơ mngoh 1 hekta mưng ti thun 2011. Ta lou ti nan phun Macau hou pla pla thong phun cà phê ta lam pun thang. Toh phun hou ka 7 thun nan mưng a vom sa ai kla pi tuam phun cà phê thong sa leh ta pa phun Macau. Ta lou ti nan kon ta la ngah hamu ta nơ toh ngah tui pian ngah, ô thau ka ta nơ nia phun Macau yau hlai. Tan toh hou ka vom Macau ta a tan ta mơ kan tun ta na chah roh nei hou kan tuam ma chah kan mưng krah pa jalan mưng ti bruk ka pu khah ka tan nan mưng ñu chah roh sam. Tai toh mong yơh pun ka yau tui ka bruk pa jalan yua ka vom ngah Macau. Phun ta lam pun thang sa ai nan ta pia pi ngu ra lô thong ka hou poh ra lô. Ôh ka koh hla alen thau ñu prong. Ntai thang ngu thun ngui ngah nan phun poh ta koh cheh klou bang. Thun 2020 ploh pun phun nei na chah hou pai 10 tâng poh ntai toh ngah na chah pa mai ka mưng a vom sa ai hou mngoh 1 tỷ đồng. Ra nei sa ai Luân na chah sa leh ka pla mong yơh pla tui hữu cơ cheh ta koh li ngai. Ra nei nan mưng a vom ta la pia sa sai thong pun phun yau ra chai pla mơn ta la chang chong phun poh ñu klok ta pa vơ ta lam vak tu tan ta la tuah pa tan jalan mong yơh phun ka yau tui jalan hữu cơ ngah tui ka tanap ngah yua ka vom Macau. Chong nan pun phun ka yau yua mưng a vom chai hachad ñu chah roh sam. Nui kan Lâm Đồng ploh pa phun Macau ta mơ pla mưng ti thun 2006, ta nei hachad hou 5.200 hekta hou pla thong mngoh 1.800 hekta na hachad hou brei poh. Nui kan Lâm Đồng hachad chua pa kam thong ka vom Macau Việt Nam ta tăng ka bruk ngah Macau hữu cơ thong ta pa chup mih va tui ta lai chua pa kam cheh koh ta pia ñu ka chap pa mai li ngai bang ngui. Ka vom Macau Việt Nam toh pa toh jalan ka mih va sa leh ta pa ngah tui ka jalan hữu cơ ta ngah yam ta yam ka ñu ta ni ta nat thong ka chap. Pa nui kan Lâm Đồng nan tuam ka vom ta noh hachad pa jalan cheh ta ngah teh ngah nei pla mong yơh phun Macau tui jalan hữu cơ. thí điểm sản xuất cái mắc ca theo hướng hữu cơ. Tai 15 thun chah roh nui kan Lâm Đồng hachad patom chah roh phun Macau tui ka jalan ba jalan pia ti nan pa tan 15.000 hekta ta lam thun 2030 thong kan noh ngah nan hou 1.600 tâng cheh e pa plei ta pia blang ta ra ta lam ia thong pa plei pia ia li ngiu. Cheh toh hou cham ni nan pia chong ka mih va ta ngah. Tan pa ka vak tu sra pa cheh mong yơh chang yau ka ta tăng ta lai chua pa kam cheh ri ta pla ta koh ka noh chang ta nơ thong chang kheh lavang toh pa lavang pun pran ta kei. Kế hoạch thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp hàng năm thì cũng bố trí Tam ta na chah roh pa toh vơ ka bruk ngah hamu ta nơ pian thun kon ta la hachad nan pian cheh tha pan chin cheh tai pa chup ka bruk pa toh pa kai ta nap mưng krah. Tuan ta nap chang chaka hla hlơn ta la ti pi nan kan tuah phun pla pi rau. Bun ti ta mâu ta pia hla hlơn. Khon tơlah piăt en hơtai chang chaka pi tơrăp mưng kah pia ti năn tă tăng tuôm thĕ ngă, tuôm tơlơi chuă pơkăm krư̆ kăn tuôm program mĭ va, chĕ năn chang khĕ kŏ pă plei tơbiă ñu kơjăp. Ka kơ ya hmô tơ nơh. Pia năn khon tơlah chang pơtơm, prưn tă tăng nưm ngăn, tui kơtông ôrang mai ngă Macau, chĕ tŏ lơwang pla ñu rơlô tơkô, puah rơlô năn mĭ va phun hmô thông hơtai pă plei tơbiă. Ră anai, tơlăm ia hŭ 28 nư kăn pla phun Macau thŏng nô̆ năn 20.000 hêta. Pơtơm rơlô pă tua lơwang năn pơyăp thŏng Tây Nguyên, tơlăm năn 7.000 hêta hơjat năn hŭ pĕ puah thŏng nô̆ hŭ 8.000 tơ̆ng yau thŭn. Phun Macau pơh tơlâo brei ƀăng kơjăp tai 5 tăn 6 thŭn pla, yom phun puah năn 8 tơ̆ng puah thăt yau hêta. Pơčŭt mĭ va mơ̆ ta mơ 100 tăn 150 kôt đŏng yau thăt ta. Bruă tơbiă pơkăp thŏng rơlô phun pla rơkun mơngŏ ka lơwang tơ nơh čơ̆. Yua năn phun Macau tŏ pơh tơbiă jơlan čar rŏ kơjăp ka mĭ va phun pran tơki thŏng mơngŏ čơ̆. Kăm wơh glông jên ta mơ ri ta pla bruă sơlêh ƀăng ngui, sơlêh ia ƀô̆ pă plei mơngŏ čơ̆.